Мас-рестлинг — медся видзӧдана да ыззьӧдана спорт сикас войвывса ичӧт лыда вужвойтырлӧн. Медым лоны вермысьӧн, колӧ кужӧм сям, винёвлун, а медсясӧ войвывса этш. Татшӧмыс вермас лоны сӧмын тундраын олысьяслӧн. Ывлаын 30 градус кӧдзыд да турӧб. Карса олысьлы татшӧм поводдя дырйи вывті сьӧкыд, а кӧр видзысьяслы быд лунся олӧм. Василий Сэротэттолы 69 арӧс. Сійӧ велалӧма нин сьӧкыдлунъяс дорӧ. Ӧд ӧти тӧлӧн аслас рӧдвужкӧд сійӧ мунӧ сюрс километрысь унджык. Но тӧв помлань бӧр воӧ Надымса тундраӧ, медым паныдасьны мукӧд кӧр видзысьяскӧд. Кыдзи шуӧны, мукӧд вылӧ видзӧдлыны и асьсӧ петкӧдлыны. Во-первых, соревнования придумали в том, чтобы люди, молодёжь собиралась вместе. Тайӧ ордйысьӧмъяссӧ мӧвпыштісны сы могысь, медым том йӧзыс паныдасьлісны и медым петкӧдлісны ассьыныс кужӧмлунсӧ, кутшӧм удж кужӧны вӧчны, кыдзи звер-пӧтка да чери кыйӧны. Василий Сэротэттолӧн сизим челядь да 30-ысь унджык внук-внучка. Найӧ нэмӧвӧйся да кореннӧй кӧр видзысьяс. Семейнӧй рӧдӧвӧй «Я ерв» котырын, мый вуджӧдчӧ кыдзи мулӧн кӧзяин, унджыкыс ас уджын медбуръяс лыдын. Эмӧсь и кӧр видзысьяс, кодъяс вывті бура кужӧны шыблавны тынзян кузь бедь вылӧ. И кыйсьысьяс, лызь вылын ӧдйӧ котралысьяс. Мастерлӧн ӧти велӧдчысь, сылӧн внукыс Анатолий Сэротэтто, пӧльыслысь тӧдмалӧ, кыдзи колана ногӧн дасьтыны этнобиатлон кежлӧ лызь. Та ордйысьӧм кежлас сійӧ лӧсьӧдчӧ во чӧж нин. Они были слегка длинные, они тяжёлые. Найӧ вӧліны неуна кузьӧсь, сьӧкыдӧсь, а сэсся ме шуи чинтыны неуна 5 сантиметр вылӧ, медым кокняммисны да вӧсньӧдышты нӧшта, а пробкаясыс, медым розьясыс эз сувтӧдны исковтігӧн. Анатолийлы 19 арӧс, и сійӧ эз нин ӧтчыдысь лолы вермысьӧн ордйысьӧмъяс вылын. Таво Надымын сійӧ лои коймӧдӧн этнобиатлонын, но мӧд во нин кӧсйысис воны финишӧдз медводдзӧн.